Ayaneq chotan he masanil hex hin kuywom. Hex hin kuywom, ay jun ab'ix hoq walteq ayex yet jun txolan ti'. A yet junel, ay kawan heb' mulnajwom. A heb' mulnajwom ti', ay jun spatrón heb' chi yaq' servir. Axa yet jun txolan tu', a cham patrón tu', ay tzetal max yaq' kan cham b'ay juntzan skuywom ti'. Max yal cham b'ay heb' axka ti': Hoq waq' kan juntzan ch'en tumin ayex, yujtol ayin ti' hoq hin toq b'ay jun lugar najat. Lajwi tu' xin, axa wal yaq'on kan cham ch'en tumin tu' yet chi mulnaj heb' yetoq ch'en ay mundo ti', yuj tu' xan yowalil ayex ti' hoq heyaq' heyip toq hesayon ek' heb' xol yob'taqil. Ay junoq he q'anleb'al? Aya' chokuile. Mextol, kuyon yin junoqxa ab'ix. Ye, a tinani' hoq walteq junxa ab'ix ayex. A yet junel, ay jun cham winaq ay kawan sk'ajol. A naq tzunan unin max yal naq b'ay smam. Max yalon naq axka ti' b'ay smam: Mam, aq' hin sataq t'inan k'al ta' wi'oni, xhi naq tzunan unin ti' b'ay smam tu'. Estos eran dos hermanos, le dijo al padre el menor: "Deme a mí mi parte de herencia", y su padre se la dio. A una provincia lejana el hijo se retiró. Mientras él tenía dinero, de amigos. Buenas tardes, ¿no? Buenas tardes, mijo. ¿Sachai? Ah, vaya, con ella. Ah, bueno. ¿Y ya has pasado este? Ah, chota, no. Seguile, ¿cómo la hay? Oy, ani. Oy, ani. Ay. K'am mi no' ko wakax k'ay? Mam, yel toni miman ko tumin xkan k'al yul ab'il ti' yali. Sí, miman. Gracias. Ket ab'il ti' ay ko cosecha. Yuj wal Dios, kaw tz'ijan winaq hex. A yuj xan ay ko tumin. Tzin k'am pax chaq' b'aqkan hin sataq, chochej hin tx'otx'. Chochejal hin tx'otx'. Ah, pero tzet ch'oko? Chochej chin mulnaj yib'an tx'otx' kax chin sayon hin tumin yul wet. Hin tx'oqlil chi wochej chin say hin tumin yul wet. Tiempo xa nani? Oje, oja nani? Oje, woxe, luxa chi. Bueno, ta kaytu' xin mijo, axka tu' ha nab'al, awtej naq hoxhtaq Mateo. Mateo! Oy. Seb'ach, seb'ach, komam. Cha Mateo. Ti xin mam, ti xin, ti xin ti'. Ay wal jun q'anej chi yal naq hoxhtaq Xhunik ayin. Chi q'an naq junelnej xa ab' tx'otx' yala', chochej naq ha'oq. Axka ta' tzetal tol t'inan yi'on naq, a sataq naq t'inan yi'oni, a wal chi q'an naq. Xan ayin ti' mal hin na' que watx' ton jun nab'alej tu', pues mal ch'ib' ta' a naq yaloni, pues axka k'al ta' tol t'inan yi'oni. Xan tinani' mal hin nab'alnenoq que tol hoq waq' kan he sataq junjun hex. Ab'i, xan a jun tu' max hin kuyu', xan tinani' hoqon tojeq, jechen kan el he sataq, y lo que tzetal t'inan yi'oni, y tzetal k'al ta' t'inan yi'on pax naq hoxhtaq ti', xan axka tu' jun xin na'. Palta ayin ti' mam, k'amto yopiso, k'amto chi wochej hin sataq tinani'. Bueno, entonces chi je' chach kan wetoq. ¿Ah? Palta ayin, pero mam, chi wochej, a naq ti' hoq eltoq naq, junahil ta xin hoq wa'nej naq. Bueno, pero a jun tu' chochej naq, hoq tz'umb'a naq, hoq yil naq smulnajil, pues yunoqab'i kaytu'. Pero hach ti' mijo, chi je' chach kan wetoq. Ta axka tu' ha nab'al, chi je' chach kan wetoq. Ayin ti' mam, wochej k'al ta' wetoq. Ah, bueno. Bueno, está bien. Entonces tinani' hoq toj jechej stx'otx' naq hoxhtaq. Chon toj xin mijo. Tonej. Bueno, listo ko b'a porque a ko toj ti'. Entonces. Entonces. Nikol, seb'ach. Mamin. Mach ma juntoq. Ah, tol juntoq, eche, eche, tol och, tol. Mekan asador. Ye. Oye, mamin. Matin, seb'ach, kon watx'. Ya, vaya. Kayti mamin. Eso. Ye. Mamin. Kayti mamin. Kayti. Bueno. Bueno. Bueno, nani xin Mateo. Mal hin na', como ay jun 40 cuerda jun kapey ti', 20 cuerda yet junjun hex. Hach ti' hoq hach kankan jun pak' ti' la, 20 cuerda chi toj kayti', y hach Xhunik, hach ti' chi toj kan yib'an ti' la, 20 cuerda het hach ti'. Entonces hach ti' xin Nikol, echiloj ab'i jantaq jun k'ala', axka tu' chi txekloj kan b'aytal chi kankan yet junjun heb' naq. Entonces b'ab'jan yetoq ko tx'an. Ye mamin. Ye. Het Xhunik. ¡Cuerda! Het xin Xhunik. Ye mam. Mayal ha q'an ha tx'otx', mayal waq' kan ha tx'otx', y k'al ha kapey, tinani' xin ha wakax, het masanil no' xtoj k'al kan k'ala', het jantaq k'al no' ay b'ay tu' la, het k'al no' masanil xtoj k'al kan. Y hach xin Mateo. Ye. Como a naq ti' max q'an sherencia, pues ni modo, hoq waq' pax kan het. Entonces mal waq' k'ax ha tx'otx', ha kapey, y jun, este, miman ha potrero, y tinani' xin, het masanil no' wakax chi toj k'al kan kayla, het masanil no' txekel tu' la, het no'. Ye mam, hach jala', y que bueno, hach jala'. Kay wal xwit kan no'. Ye xin, yuj wal Dios. Ye. Ye. Hach wil jay mam, toj wal jun cheqb'anil. Antil, chi waq' kawil ha k'ul. Xhun, chi waq' k'ax kawil ha k'ul. Ti tol ayach. Ah, ayin toni. B'aytal hach toj nani? Xtoj wil jab' hin tx'otx' yok ti tu'. Ah. Yajb'an cha b'inaj tx'otx', ay jun wet chin txono'. Ah, bueno, tom ay ha tx'otx' xin? B'aytal xe', mak x'a'on ayach? Tol to max yaq' hin mam hin tx'otx'. Jantaq pax chochej yin tx'otx', ha tx'otx' tu'? Ayin ti' chin q'an 150,000 yin masanil jun tx'otx' chi wal ayach tu'. 150,000. Ah. Ayin ti' chi wi', palta cha' ayin yin 100,000, chi wi' k'al ta', pero chi wa' xa ha tumin nani. Chon toj b'ay na, xwa'on ha tumin. Tzet wal kachi? Kaxk'al jab' ch'an, pero cha k'al ta' hin k'ul yin jun tumin chalteq ayin tu'. Bueno, chi wa' xa ha tumin xin, tay cha'on ha tx'otx' xa tu' ayin. Yunoqab'i. Bueno, yunoqab' xin ton. Ton b'ay na. Ton b'ay na xin, ji' ko cuenta. Mi hermano ahí se va. Está bueno. Ti wal cuenta ha tumin. Bueno, ti wal chin b'is ay ha tumin. Ti wal chi wa' ha tumin. Bueno. Bueno, ti wal tz'aqan xin. Yuj wal Dios ayach. Yuj wal Dios ayach. Bueno, ayach k'axoq, yuj wal Dios. Ah, bueno. Yuj wal Dios xin. Bueno. Ti wal tz'aqan xin. Bueno, bueno, bueno. Mam, ay wal jab' tzetal chi wochej chi wal ayex. Tzetal chochej? Algo kusiltaq yili ha sat chi wila'. Ijan chach k'ixwi wal janik'oq chi wila'. Tzetal chochej ha k'ul chala'? Kay k'al ta' naq ti'. Kay yul b'ay naq yuj tu' y kay chi yul b'ay naq nani. Maña k'al ta' naq. Tzet chochej ha k'ul mijo? K'amaq, chi wochej tol, chi wochej tol toj, porque hin tx'otx' max a'an, mayal hin txon el hin tx'otx' y chi wochej tol chin toj mulnaj b'ay. Chi wochej tol wakunoq hin txon yul konob' yet para que chi je' a b'ay tu' chin mulnaji, chin sayon hin tumin. Chi wochej hin toj b'ay te' na ti'. Bueno, kaytu' max jun ha kuyoni, kaytu' max jun ha nab'alnen eloq. Tzet yuj xan tol chochej chach toj wune'?